Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсын переработкая цех усьтӥзы. Со пыр нуналлы быдэ тонна, тонна но ӝыны котыр кыскем йӧлзы ортче. Вань ужез али одӥг адями ворме. Куатьын вуэ молоковоз йӧлын. Йӧлэз принять кариськом но кутскиськом сыр ужаны. Роботъёсын кыскон скалъёссы татын 130. Та ферма нуналлы быдэ куинь тонна котыр йӧлзы люкаське. Роботын кыскем йӧллэн ӟечлыкез туж вылӥын, экстра класс. Нош переработка удыс сое уг чакла, со огшоры высший сорт сямен мынэ. Отысь ик кылдӥз переработкая цехез усьтон малпан но. Робот ваньзэ ачиз чакла: белоксэ, вӧё луэмзэ. Со сяна, роботлы луыса ик, одӥг интые люкаськись йӧл пушкы висись скаллэнэз сюрыны уг быгаты. Сама регулирует качество молока. Если зашла корова, ну, допустим, больная маститом, она сразу это молоко отделяет, не направляет в общий танк, отделяет в специальную ёмкость, и в дальнейшем это молоко бракуется. Но Мичурин нимо возёсысь оглом вань скал йыръёсты басьтоно ке, соос 800-лэсь трос. Кыскем йӧл нуналлы быдэ 19 тонна котыр. Сое али 21 манетэн вузало. Ортчем ар кутсконэн ӵошатоно ке, 5 манетлы дунтэмгес. Хозяйство туж трос ыштонъёс адӟе али, именно со дунъёс усем бере. Ну, малпасько, 3 миллион котыр ыштонъёс адӟиськом ми. Именно толэзяз гинэ. Секыт югдурысь потыны ас понназы татын но, бадӟым но кужмо возёсын уз ворме, одно кулэ юрттэт. Ыштонъёсты кулэстон понна элькунын кӧня ке пумо вамышъёс лэсьтэмын ни. Первое — это переговоры с переработчиками. Мы их проводим, мы постоянно с ними общаемся. Второе, у нас принято решение о дополнительной поддержке. Это 200 миллионов рублей на молоко, да, на произведённое. То есть это, опять же, немножко сбалансирует потери производителей. Возёсъёслы йӧл поттон арлы азьланяз но саклык висъяськоз, верамын вал туннэ ортчем пумиськонын. Одно ик дасямын луоз огъя йӧл поттон аръя элькун программа. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.